Kau corona sudah setengah masa ada. Iyalah, nanti lo mau ada, lo jangan oda ketemu. Ini tinggal ya. Aku ning YouTube. Isen ngo kami, Banurea Lebbuh Telangke nai. Kami ngo, isen kami ngo sibeltek, berru nami, bere nami, bere nami, lebih mo kula-kula nami. Karna idi mendahi kene panitia nami, tung bagen pe pekiroh nami. Karna sisada ulaan ngo kita sada sukut, mo sukut nami, ibas ulanta enda mende janah merdalan selloh. Karna idi bagi sibiasa taulaken, i lebbuh Banurea kami si roh Banurea i Lebbuh Telangke nai. Kata sintua, ruah-ruah si bulung roroh, rantingna ketek marapeten. Njuah-njuah kami Banurea Telangke nai si roh, bagi ma si dapeten. Njuah-njuah banta karina. Antong-antong buah, buah samen-samen. Oda kade luah, ulang diam kita kade-kaden. Karna idi mendahi kene panitia, isen iembah kami ngo beras pir tendi. Bagi ma mo sebban rintua, bagi ma mo isen iembah kami riar sinitempa pemerintah. Imo lako mengurupi ibas ulanta ibagasen mendegger uruk dekket perantingan sulang silima Banurea. Karna idi tung bagi pesaketen nami, lolo sampang mo ukur ndene kita karinana panitia. Bagi kita sada ulaan ngo Banurea karinana, sampang lolo mo ukurta karinana. Idi mo kata nami, karna ni panitia nami. Naing pesaketen kami mo luah nami mi panitia, baing kene mo gendang pesaketen luah idi. Langsung mo pesaketen kene. Satu kata. Mersiap-siap Lebbuh Lae Nauli. Setelah Lae Nauli nahan siap-siap Lebbuh Kuta Rimbaru. Setelah Lae Nauli siap-siap Lebbuh Kuta Rimbaru.